Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Талун миян студияӧ локтіс гӧсьт Елена Иванова, «Ёртасян керкаын» уджалысь. Видза оланныд, Елена. Видза оланныд. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя нӧшта ӧтчыд висьтавны, мый миянлы позьӧ гижны Контактын, эм QR-код тіян телевизор экранъяс вылын, а сідзжӧ позьӧ гижны WhatsApp пыр, номерыс сідзжӧ эм экранъяс вылын. А ми нуӧдам сёрни, Елена. Да. А пуксис гожӧм, зэв сэтшӧм пӧськад, да, кодкӧ уджалӧ на, кодкӧ мунӧ на отпускъясӧ, тіян тайӧ ӧні кадыс кутшӧм? Уджыс уна? Но, дерт, гожӧмнад не ыджыд спад мунӧ мероприятиеяснад. Но сідзжӧ ми гожӧмнас ыджыд проектъяс реализуйтам. Сійӧ вот кыдз этнокультурнӧй смена радлун. Сійӧ сэтшӧм жӧ ыджыд проект. Таво кутам нуӧдны сійӧс Геленджик дорын, посёлок Кабардинка, детский лагерь «Медвежонок». Таво сэтчӧ ми кыпӧдам 40 кагошӧс, быд муниципалитетысь кык, кӧнкӧ кык, кӧнкӧ куимӧн шыӧдчисны, кӧнкӧ нёльӧн шыӧдчисны. Ставнас 40 морт кутам шойччӧдны, ворсӧдны, велӧдны сьӧд саридз дорын. Тайӧ кымынӧдысь нин тайӧ сэтшӧм сменаыс лоӧ? Но таво 26-ӧдысь нин тайӧ сменаыс. Уна во чӧж нулісны сідзжӧ сьӧд саридз дорӧ, а мукӧд воясӧ вӧліны и Гренадаын, лагерь Гренадаын. Тані, Комиын. Татӧн, Комиын, да. А этнокультурнӧй смена, тайӧ ведь, наверно, мукӧд сменаясысь мыйӧнкӧ торъявны кутас, да? Аслыспӧлӧслуныс кутшӧм лоӧ тайӧ сменаыслӧн? Но медводз кӧсъя шуны, мый челядьсӧ татчӧ бӧръям, кодъяс пырӧдчӧны коми кывйӧ, пырӧдчӧны кутшӧмкӧ конкурсъясӧ, именно этнокультурнӧй конкурсъясӧ, радейтӧны коми культура, коми кыв, наяс медводз, налы сідзкӧ шуасны приоритетыс, кодъяс пырӧдчӧны тайӧ лагерас. И этнокультурнӧй сменаас ёнджыка кутам, дерт, сетны приоритет этнокультурнӧй программалы. Сэтӧні и коми кыв велӧдӧм, и хореография, кутам тӧдмӧдны уна кывъя вужвойтырлысь йӧктӧмсӧ, киӧн вӧчӧмтор, кутам и орнаментъясӧн тӧдмасьны, и декоративно-прикладнӧй творчествоӧн уна кывъя вужвойтырлысь тӧдмӧдны. Ставнас лоас 53 проект. И кымын лунӧн тайӧ? Но сменаыс кымын миян? 21 лун? Сменаыс 21 лун, но колӧ петкӧдны ставсӧ 15 лунӧн. Потому что по положению куим лун найӧ локтасны, куим лун пока адаптация мунас, сэсся 15 лун сійӧ ми проектсӧ реализуйтам, и 15 лун сійӧ бара жӧ адаптация, медым готовитчисны челядьыс уже туйӧ. Ставнас колӧ 15 лунӧн тайӧ удитны вӧчны. Колян во тоже нулім сьӧд саридз дорӧ, но эг «Медвежонокӧ», а вӧлім ми Приморскӧйын. Челядьыслы ок ёна кажитчис. Дерт, вӧлі сьӧкыд, сразу шуа, мый миянлы колӧ вӧлі реализуйтны и общелагернӧй программасӧ, проектсӧ, мый вӧлі нуӧдӧны вожатӧйяс. И сідзжӧ колӧ вӧлі пырӧдны и нуӧдны ассьыным проектнымӧс. Челядьыслы вӧлі сійӧн неуна сьӧкыдджык. Но пырӧдчисны быд мероприятие прямо рад пырысь. А кутшӧм, да, кутшӧм арлыда челядь сэтчӧ вермас на веськавны тайӧ лагерас? Но быд во ми вӧчам положение, вӧчам программа, и колян во, например, пырӧдчисны миян 14 арӧсӧдз, ӧкмыс арӧссянь 14 арӧсӧдз. Таво ми неуна возрастсӧ кыпӧдыштім. 12 арӧссянь 16 арӧсӧдз позьӧ пырӧдчыны тайӧ вӧлі, ну, наборыс уже тупкысис нин, позьӧ пырӧдчыны тайӧ проектас. Сідзжӧ арктическӧй регионысь эм миян челядь, челядь, кодъяс уна кагаӧ, и кыдз шуасны, малоимущӧй челядь. Тоже ставныс татчӧ вермас на веськавны. Быд районысь миян, республикалӧн быд районысь пырӧдчис? Да, таво пырӧдчисны быд районысь. Кӧнкӧ ӧти кагуш, кӧнкӧ кык, но пырӧдчис таво быд районысь. Кыдзи ті татшӧм челядьсӧ аддзанныд? Тіялы, наверное, места вылас, да, кыдзкӧ подсказывайтӧны: вот миян эмӧсь татшӧм челядь, кодъяс зэв сэтшӧм активнӧйӧсь, пырӧдчӧны быдлаӧ. Кыдзи корсянныд челядьсӧ? Сійӧ жӧ зэв сьӧкыд, челядьыс уна. Да, челядьыс уна, но ми таво вӧчим неуна кокньыджык, асьнымӧс кокньӧдыштім. Гижим письмӧяс именно муниципалитетъясӧ, медым найӧ асланыс места вылын, налы кокньыджык асланыс места вылын, найӧ тӧдӧны, мый тайӧ кагошыс сэтчӧ пырӧдчӧ, татчӧ пырӧдчӧ, сійӧ кужӧ, асланыс места вылын кокньыджык бӧрйыны сійӧ, кыдз шуасны, одарённӧй кагасӧ, коді действительно готов ветлыны, вермас петкӧдлыны асьсӧ этнокультурнӧй программаӧн тӧдысьӧн. И таво муниципалитетъяс зэв бура петкӧдчисны, пырӧдчисны тайӧ уджас. А доныс кутшӧм, тайӧ ведь абу, наверное, бесплатнӧй ветлӧмыс? Ну да, бесплатнӧй только миян арктическӧй зоналы. Найӧ мунӧны бесплатно. А челядь, кодъяс сьӧкыд олӧмыс, ну, сьӧкыд олысьӧ пырӧдчӧны, труднӧй жизненнӧй ситуация рочӧн кӧ, наяслӧн доныс 1708 рублей. Ну, сійӧ, ме чайта да, бать-мамлы подъёмнӧй сэтшӧм суммаыс. Но уна челядьӧс именно тайӧ категориянас босьтны сьӧкыд, миян тоже эм ограничение. А так доныс пӧшти 38 тысяча сувтӧ. Абу донтӧм. Донаыс, зэв дона сувтӧ туйыс. Ӧтарӧ-мӧдарӧ туйыс, потому что тасянь колӧ воӧдчыны Микуньӧдз автобусӧн, сэсся Микуньсянь Анапаӧдз поездӧн, сэсся Анапасянь именно лагерӧдзыс бара жӧ автобусӧн. Туйыс дона сувтӧ. Сы вӧсна мый ылын. Сы вӧсна мый ылын, сэсся туяс вердӧны, колян во ветлім. Зэв комфортабельнӧй вӧлі поездыс, нёльысь лун вердісны, ваӧн, ватӧ сетісны. Ми челядьсӧ только мый ворсӧдім, тӧдмасьӧдім. Но менам задачаыс вӧлі, мед найӧс сплотитны. Менам сійӧ артмис. И во гӧгӧр, тӧвнас, и арнас, и тулыснас челядь общайтчисны ӧта-мӧдныскӧд, миян эм общӧй группа челядьыскӧд, сэн найӧ ӧтлаын, мнениеяснас, ӧта-мӧднысӧ поздравляйтӧны, чолӧмалӧны. Вот мый менам вӧлі задачаыс, найӧс сплотитны, сійӧ артмис. Ёртасьӧны, сідзкӧ, ёртъясӧн колины. Да, ёртасьӧны, и таво тоже пырӧдчӧны вӧлі тайӧ лагерас. Но кӧсйӧны, да, вайӧ мӧдысь, да, ветлам. Вайӧ мӧдысь, но бара жӧ, коді удитіс, кодлӧн лои возможностьыс, кодлы мӧдысь, кыдз шуасны, усис сэтшӧм шансыс, веськалісны, а коді эз удит, ну да, кутам лача, мый мӧд во веськаласны. Ну да, отмечайтан да, унджык челядьӧс колӧ всё-таки. Быд сменаын выль челядь колӧны. Да. Сы вӧсна мый енбиа челядьыс сэтшӧм, а пырӧдчысь, быдлаӧ пырӧдчысь челядьыс сэтшӧмыс уна. Сэтшӧмыс уна, и енбиаыс уна, и даже уна енбиалун воссьӧ именно лагерьясын. Сэні бать-мамыс абу, сэні учительяс абу, сэні некод найӧс оз велӧд. И колӧ вот петкӧдчыны кутшӧмкӧ проектӧн сцена вылын, челядьыс быттьӧ вежсьӧны. И мунӧны лагерьысь кутшӧмкӧ выль, наверно, синъясыс ӧзйӧ налӧн, мыйкӧ выльтор тӧдӧмлунъясӧн, раскрепощённӧйӧсь, найӧ общайтчӧны, найӧ ӧта-мӧдныскӧд ёртасьӧны, кутшӧмкӧ выль, наверно, челядь петӧны тайӧ лагерьысь. А оз овлы сідзи, мый шуам, вот лагерӧ челядьыс локтӧны, первой найӧ зэв ёна гажтӧмтчӧны бать-мамсьыс. Бӧрдӧны, а сэсся муннысӧ бӧрнас оз кӧсйыны смена помасьӧм бӧрас. Бӧрдӧны мӧдарӧ жӧ, мунны ог кӧсйы. Но да, менам колян во вӧлі сэтшӧм ситуация, поездӧ пуксим, ӧти кагуш сразу жӧ бӧрдны кутіс. Мен гажтӧм, ме мама дорӧ кӧсъя. Конечно, сійӧ вот индивидуальнӧ ставныс дорӧ. Унджык кад, унджык мелі кыв, унджык, наверно, ворсӧм сійӧ девочкаыскӧд, вот сійӧ кагушыскӧд коліс меным пуктыны пай. А кор кутім мунны, автобусас пуксим, автобусыс бӧрдӧ, прям гӧлӧсӧн бӧрдӧ. Директорыс пырӧ автобусас, тіян пӧ мый татӧн лоӧма. Вот, оз кӧсйыны мунны. Но сійӧ пыр сідзи, лагерьясысь кор мунан, ставныс бӧрдӧ. Так ӧшинь сайысь тоже автобуссяньыс видзӧдан, вожатӧйясыс бӧрдӧны, сэні фотографыс сулалӧ, тоже бӧрдӧ. Мися, ті мый бӧрданныд? Ог кӧсйы тіянкӧд расставайтчыны. Вот, но всё равно 21 лун сійӧ сетӧ возможность ёртасьны, ну, тӧдмавны ӧта-мӧдтӧ бура. Миян то юалӧмъяс локтӧны. А медводз, наверно, Александр Чувьюровлысь лыддям, мыйӧн мунасны: поездӧн либӧ автобусӧн, либӧ лэбасны. Но тайӧ ми висьталім, да, поездӧн. Да, ми первой Сыктывкарсянь Микуньӧдз мунам автобусӧн, сэсся сэтӧні поездӧ пуксям, Анапаӧдз поездӧн, и сэсся бара жӧ автобусӧн. И Елена Хозяинова юасьӧ, кутшӧм медся интереснӧй проект, мый медся ёна кажитчӧ челядьлы. Тайӧ вот. Ну вот, если кӧ видзӧдлыны колян восясӧ, зэв ёна кажитчис велӧдны коми кыв жестъясӧн. То есть челядь, кодъяс оз кужны сёрнитнысӧ, и общайтчӧны жестъясӧн. Найӧ велӧдісны коми кывсӧ, коми кывъяссӧ именно жестъясӧн. И бӧрнас уже, кор ворсам молчанкаӧн, найӧ общайтчӧны именно коми кывйӧн и жестъясӧн. Вот сійӧ вӧлі интереснӧ. Челядьыслӧн вӧлі потребность сійӧ. Давайте ещӧ, давайте кутшӧмкӧ выль кыв ещӧ тӧдмалам. Вӧлі заинтересованность. Сэсся нуӧдім и уна этнокультурнӧй проект, мероприятие, нимлунӧн чолӧмалім, сэтӧн, сэтчӧ пыртім коми ворсӧмъястӧ, коми гажъястӧ. Нуӧдім медводдзаысь, наверное, тоже сэтшӧм проектыс вӧлі, мистер Радлун, мисс и мистер Радлун. Вот сэтчӧ готовитчисны челядьыс, платьеяссӧ гладитісны, причёскаястӧ вӧчисны, ставныслӧн окота вӧлі лоны мичаӧн, петкӧдчыны вот, сэн зонъяс лоӧны, сэн нывъяс лоӧны, и ставныслӧн дӧрӧмъясыс гладитӧма, сэтшӧм мичаӧсь, мися, ме тіянӧс смена гӧгӧрыс эг аддзы, смена чӧжыс эг аддзы. И петкӧдчисны действительно, тайӧ вот конкурсас пырӧдчисны сьӧлӧмсяньыс. Нӧшта тайӧ юалӧм сейчас. Этнокультурнӧй, Ирина Дульцева юасьӧ. Этнокультурнӧй смена предполагайтӧ музей, концерт и сідз водзӧ, но саридз дорын абу коми культура шӧрин, кыдзи тайӧ вопроссӧ решайтанныд? Кытчӧ вот, да, кытчӧкӧ петкӧдланныд челядьсӧ бокӧ-ортсӧ лагерьысь? Сійӧ, да, этнокультурнӧй проектыс подразумевайтӧ нулыны найӧс и музейӧ, и тӧдмӧдны именно национальнӧй культурнӧй автономияыскӧд, культураыскӧд, именно сійӧ регионыс. Сійӧ, найӧ жӧ миян татӧн эмӧсь, сійӧ жӧ чувашъяс, сійӧ жӧ азербайджан, армяне, вот сійӧ национальностьяс, кодъяс миян татӧн присутствуйтӧны, наясӧн тоже, но сэтӧн более, наверное, яркӧйджык, более, потому что найӧ местнӧйяс, местнӧйӧн олӧны сэтӧн. И миян первая задача здесь жӧ нулыны музейясӧ, нулыны кутшӧмкӧ арт-объектъяс дорӧ. Колян во сійӧ задачасӧ ми эг вермӧй выполнитнысӧ, потому что ми вӧлім тупкӧсаӧсь. Петныс вӧлі оз позь, и уна ковмис удж пуктыны, уна сьӧкыдджык вӧлі сменаыс сійӧн. Потому что колӧ петкӧдлыны, колӧ сійӧс вӧчны, медым челядьыс мунісны не просто волісны, ворсісны и мунісны, а мед кутшӧмкӧ тӧдӧмлунъясӧн мунісны. И сійӧ, наверное, вӧлі сьӧкыдджык. А таво кыдзи артмас тіян? Таво ми, да, таво ӧдзӧсыс таво восьса, таво ми планируйтам сідзжӧ и музейад нулыны, и кутшӧмкӧ выль, может быть, музей сэтӧн эм, кыдзи вӧчӧны литья бутылок, кыдзкӧ сідзи шусьӧ, кыдзи вот обдувание, стеклообдувка, да, вот сэтчӧ вот тоже планируйтам нулыны, тоже как познавательно, миян сэтшӧм сабас, почему бы и не петкӧдлыны. Вот. 40 морт мунас, да, таво шуны? Да. Кодъяс накӧд мунасны? Сійӧ жӧ зэв ыджыд группа, 40 кага, тем более лоӧны подростокъяс, 16 арӧс эськӧ, да, сэтшӧм возрастыс налӧн зэв абу ёна кокни. Кодъяс лоӧны сопровождающӧйясыс? Ті тані бӧрйинныд кутшӧмкӧ торъя йӧзӧс, кужысь йӧзӧс? Да, ми уджалім зэв плотнӧя колледж культурыкӧд. Сэтӧн сэтшӧм направление и хореография, и декоративно-прикладные направления, и СКД, кодъяс вот кужӧны нуӧдны, организуйтны кутшӧмкӧ мероприятие и челядьсӧ гажӧдны. Вот, и пырӧдчӧны таво студентъяс, ӧти студентыс колян во миянкӧд ветліс нин, сійӧ хореографическӧй направление, коді кутас петкӧдлыны не только коми йӧктӧмъяс, но и уна кывъя вужвойтырлысь йӧктӧмъяссӧ. Программасӧ тоже важӧн нин сійӧ дасьтыліс, сямыс эм, челядьыскӧд уджавнысӧ кужӧ, челядьыс сійӧс радейтӧны, колян во петкӧдліс ассьыс сямлунсӧ, поэтому таво ми только с удовольствием сы вылӧ петім и бара жӧ предложитім уджыштны лагерын. Сэсся кык девочка ещӧ, ӧтарыс декоративно-прикладной направлениеӧн, тоже уже дасьтіс став материалсӧ, став сылӧн готов, быд урок вылӧ торйӧн материал. Локтіс меным, отчитывайтчӧ, петкӧдлӧ, тайӧ кӧрӧбас менам, тан тайӧ кутам вӧчны, тайӧ кӧрӧбас, тайӧ кутам вӧчны, сійӧ вот сьӧлӧмсяньыс, надзан мый, сьӧлӧмсяньыс пырӧдчӧ тайӧ уджас. И коймӧд девочкаыс сійӧ кутас нуӧдны ворсӧмъяс, анимацияяс, кутшӧмкӧ играясӧн, ворсӧмъясӧн. Развлекательный. Развлекательный, да. Потому что развлекательный, конечно, сійӧ лоас приоритет, мед челядьыс эз гажтӧмтчӧй. Рытъяснас, быд рыт миян лоас огонёк, кытӧн кутам вӧчны кутшӧмкӧ кывкӧртӧд, мый ми тӧдмалім, мый миянлы кажитчис, мый эз кажитчы, медым ставныс кужисны, ну, велӧдчисны высказывайтны своё мнение. Сёрнитім, сёрнитім и воим рекламаӧдз, Елена. Сейчас неыджыд реклама, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. Реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам сёрни. А вот, Елена, а тайӧ вот сменаас роч челядь, коми челядь, кодъяс чукӧртчӧны? Ставныс? Ми некодӧс ог ограничивайтӧй, коми тэ или роч. В любом случае, тэ олан Коми му вылын, тэ должен всё равно пырӧдчыны коми культураас. Эм желание, ми жӧ всё равно шуам, мый ми видзӧдам благодарностьяс, дипломъяс, значит, кагушыс уже школаыслӧн пырӧдчӧ тайӧ этнокультурнӧй проектъясас. Значит, интересуйтчӧ, значит, эм сылӧн потребность, значит, колӧ сійӧс поощритны. И вот сэтшӧм челядьяссӧ ми и босьтам. Комияскӧд комиӧн сёрнитанныд? Да, комияскӧд, дерт жӧ, комиӧн сёрнитам. Особенно ылыс сиктъясысь, кодъяс даже рочнас лёка на сёрнитӧны, наскӧд приоритет, конечно, комиӧн. А таво пырӧдчӧны Воркутаысь, Усинскысь, дерт жӧ, роч челядь лоасны. Наскӧд кутам рочӧн сёрнитны. Но роч челядькӧд, ме шуа, колян тоже вӧліны роч челядь, но найӧ коми кывъяс пырӧдчисны даже, наверно, с интересомджык. Оз яндысьны челядьыс? Или тайӧ сэтшӧм челядь чукӧртчӧны, кодъяс вот радейтӧны ставсӧ, вот коми культураыскӧд, комиыскӧд мый связан, сэтшӧм челядь чукӧртчӧны ёнджыка? Может быть, челядьыс оз на гӧгӧрвоӧй, мый сійӧ яндзим или не яндзим, может быть, оз на гӧгӧрвоӧй. Потому что вот колян вообще практикасӧ кӧ босьтны, телефон пыр комиӧн лагерь пасьтала сёрнитӧны мам-батьыскӧд. Ас костаныс, кодъяс коми челядь, ас костаныс комиӧн сёрнитӧны, кӧть и орччӧн сулалӧны роч челядь, оз гӧгӧрвоӧй, но налӧн сразу же приоритет, мый ми Коми муысь, сёрнитам или комиӧн, или рочӧн, кутшӧм кыв миянлы донаджык, кутшӧм кывйӧн ми, ну, бурджыка сёрнитам. Ми сразу сэтшӧм вот приоритеты, ну, висьталам челядьыслы. А кор тіян тайӧ вот смена заводитчӧ, кор ті мунанныд? Ну, Комнас. Коли, позьӧ шуны, вежон, 23 июня ми уже мунам, да. Мӧдӧдчам. А челядь чукӧртӧмаӧсь, ставыс, местаяс абу? Места, да, места талун кежлӧ уже абу нин. Путёвкаысь уже став бать-мамыс мынтысисны, ставыс дась, документъяс ставыс дась, ӧні только сӧмын коли, наверно, медосмотр челядьлы пройдитны, сійӧ вот куим лун, за три дня колӧ пройдитны. И чукӧртны, наверно, и ыджыд сумкаяс. Чемоданъяс. Чемоданъяс, да. А туяс, вот кутшӧмкӧ медикъяс, ставыс сопровождение лоӧ, кыдзи колӧ? Да, да. Став и медикыс лоасны, и пӧсь сёян лоас, кыдз положено, потому что лоасны детскӧй вагонъяс. И тэ кыдзи организаторы, не сӧмын ёртасян керка, ми тайӧс уджсӧ нуӧдам турфирмакӧд. Молодёжный турцентркӧд. Найӧ миянлы предоставляйтӧны сійӧ путёвкасӧ и возможностьсӧ. Единственное, мый ми тайӧ проектас реализуйтам ассьыным программанымӧс. Вот ӧні, гашкӧ, вот видзӧдасны миян телевизор да, мам-бать кӧсъясны вот мӧд во тоже челядьсӧ мӧдӧдлыны тіян смена, да? Тайӧ мыйкӧ пырӧдчыны, мый колӧ вӧчны, вот тайӧ вонас, да, медым кагаыс веськаліс тіян отрядӧ, или кыдзи сійӧ правильно шуны, да, отрядӧ. Ну да, позьӧ шуны отряд, смена. Смена, да. Этнокультурнӧй смена «Радлун». Но медводз, конечно, колӧ пырӧдчыны быдсяма проектъяс, этнокультурнӧй проектъяс. Сійӧ лоас и олимпиада, сійӧ сьылӧны кӧ, йӧктӧны кӧ, мыйкӧ киӧн кужӧны вӧчны, тоже сійӧ направление зэв ёна приветствуйтчӧ. А прӧстӧ кӧ гортын пукалӧны, некытчӧ, кыдз шуасны, нырсӧ оз сюйлӧй. Телефонъяс налы даже, да, налы даже оз ло интереснӧ сійӧ лагерас петкӧдчыны. А оз овлы, мый вот челядьыс локтӧны, ставныс телефонъясӧн быттьӧкӧ, вот, ну, ӧні кыдзи велалӧмаӧсь да, а сэсся бӧрыннас ӧтувтчӧны ставныс, телефон, гаджетъяс йылысь вунӧдӧны, или тіян сійӧ доступыс абу телефонъяс дорас? Ну вот, колян во мен улӧ посниджык челядьыс. И ме сразу бать-мамыслы шуа, мися, некутшӧм телефон сьӧрсьӧн ситӧй. Если колӧ звонитны, ме сета ассьым телефон, пожалуйста, звонитчӧй бать-мамыдлы. Мыйта окота, сёрнитӧй. Но гырысьджык челядьыслысь, дерт, он бӧр, он мырддьы телефонтӧ. Первойя каднас, кор найӧ только на пырӧдчӧны вӧлі, быттьӧкӧ сэтшӧм скептически на и челядьыд чужӧ, и не только республикаысь, но и Пензаысь вӧліны, и Москваысь вӧліны челядьяс. Первойяссӧ быттьӧкӧ телефонын на пукалісны. А сэсся кор кутісны гӧгӧрвоисны, мый позьӧ пырӧдчыны, мый сійӧ интереснӧ, мый сійӧ гажа, некодлысь киысь телефонсӧ эг аддзыв. Только рытнас, кор водны заводитасны, ӧта-мӧдныс телефонъяс квайтлалӧны, бать-мамыслы звӧнитчӧны. Висьталӧны, ошйысьӧны, мыйӧн талун, мый тӧдмалісны, мый талун вӧчисны. Мен вӧлі действительно вот приятнӧ кывзыны, кыдз найӧ мамыслы ошйысьӧны, некутшӧм вот жалоба эз вӧв, некутшӧм ӧта-мӧднысӧ, наверное, ӧбидитӧм, сэтшӧмыс нинӧм эз вӧв. Вот сійӧ приятнӧ. Челядьыс вӧлі колян ӧкмыс арӧссянь, ті шуинныд, дас нёльӧдз. Дас нёльӧдз. Всё-таки сійӧ вит арӧс костыс, да? Кыдзи найӧ ӧта-мӧд костас? Артмӧ, ёртасисны, эз вӧв сэтшӧмыс, мый торйӧдчисны? Но или всё-таки кыдзкӧ Дас нёль арӧсаяс, дас нёль арӧсаяс, да, вӧлі, конечно, мый торйӧдчисны, потому что интересыс ставныслӧн разнӧй. Кодкӧ радейтіс рисуйтчыны, гырысьджыкъяс, например, рисуйтчисны, посниясыс ёнджыка настольнӧй играясӧн ворсісны, ворсӧмъясӧн. И сэтшӧм разделениеыс быттьӧкӧ вӧлі, но тем не менее, кутшӧмкӧ общӧй миян удж вӧлі, найӧ ставныс ӧтлаын вӧчисны. Эз вӧв сідзи, тэ дзоляджык, тэ татчӧ ныртӧ эн сюй, или тэ ыджыдджык, ми тайӧ асьным вӧчам, сэтшӧмыс эз вӧв. Ме старайтчи ставнысӧ сплотитны, ставнысӧ ӧтувтны, и сійӧн уджыс муніс зэв кыпыда. Кыпыда. Челядьыс бурӧсь вӧліны колям во, да? Но ме ог шу, мый эмӧсь лёк челядь или бур челядь. Сійӧ жӧ ставыс, да, сійӧ жӧ ставыс зависитӧ, кыдз тэ асьтӧ петкӧдлан, кыдз тэ вот первоначально асьтӧ встретитан. Вӧліны, дерт, и гиперактивнӧйяс, и кодъяс, мися, гажтӧмтчисны. Ставныс дорӧ позьӧ аддзыны подход, ставныс челядьыс. Челядь, лёк челядь, ме чайта да, абу. Тайӧ татшӧмыс ӧти смена тіян вонас артмӧ, гожӧмнас ӧти смена сӧмын. Да. Но кыкыс оз чукармы. Но возможностьыс, да, абу. Финансирование, возможностьыс, мед кык смена нуӧдны, абу, но миян «Радлун» кындзи миян ещӧ национальнӧй культурнӧй автономия немецъяслӧн тоже организуйтӧны лагерь, «Киндерленд» шусьӧ. Таво найӧ мунасны тоже Сьӧд саридз дорӧ август тӧлысьӧ. Ну вот, ӧнія кадӧ уже челядьсӧ уже наборыс полнӧй нин, тоже сэтчӧ пырӧдчыны тоже возможностьыс абу. Сійӧ челядь, кодъяс интересуйтчӧны немецкӧй кывйӧн, велӧдӧны немецкӧй кыв. И, конечно, приоритетыс налы сетчӧ. Найӧ мунасны таво тоже Кабардинка, но лагерь «Приморский», кытчӧ ми колян во ветлім. Таво миян «Медвежонок». А вежисны мыйлакӧ лагерсӧ, да? Сійӧ, ну, решитім видлыны мӧдлаӧ. Мӧдлаӧ, да. А ещӧ кутшӧмкӧ, гашкӧ, мыйкӧяс автономияяс тіян сэтшӧм лагерьясыс? Эм ещӧ миян еврейскӧй автономия, найӧ тоже нуӧдӧны асланыс база вылын, Сыктывкарын, Морозова вылын, тоже лагерь, детскӧй лагерь. Петкӧдчӧны творческӧя миян ёртасян керкаын, восьтӧны и пӧдласьтӧны миян ёртасян керкаын зэв кыпыд праздникъясӧн. Тоже молодцы тоже. Ӧні ведь и школаясын, да, мунӧны сэтшӧм челядьлы июньнас, да, лагерьяс. Накӧд тіян кыдзкӧ уджыс мунӧ жӧ ёртасян керкаыдлӧн? Да, спросыс таво ыджыд. Сы вӧсна мый колян во, видимо, кутшӧмкӧ вӧлі тупкӧса мероприятиеяс, таво спросыс ыджыд, быд школаысь практически звӧнитчӧны, вӧзйысьӧны, ми вӧчам график. Буквально вот талун долженӧсь вӧлі локны Пушкинскӧй гимназияысь, но менӧ татчӧ коринныд, да ми сэсся неуна вежыштім датасӧ, да, плансӧ неуна вежыштам. Налы нуӧдам экскурсияяс ёртасян керка пыр, ёртасян керкакӧд тӧдмӧдам. Нуӧдам коми ворсӧмъяс. Ну, ассьыным проектъяснымӧс наскӧд реализуйтам. Буквально вот талун должен вӧлі лоны квиз-игра Пушкин серти. Пекнича волісны, наскӧд тӧдмӧдім 12 июня праздниккӧд, мый сэтшӧмыс, мыйла йӧзыс празднуйтӧны, и петкӧдлім мультфильм, патриотическӧй мультфильм. Сійӧ жӧ ёна кажитчис челядьыслы. Нӧшта ӧти комментарий. Василий Есев гижӧ: «Зэв бур удж вӧчанныд». Да, зэв приятнӧ, конечно, татшӧм комментарийяссӧ кывнытӧ. Кыдз шуасны, бордъясыд бара жӧ кыпаласны, бара жӧ лэбзьыны окота и вӧчны уджсӧ. А асьныд вот ті кымынӧдысь мунанныд татшӧм сменаас? Мӧдӧдысь или? Ме мӧдӧдысь муна, да. Потому что 20-й, ну, кызьӧд вонас вӧлі пандемия, миянӧс тупкисны, соответственно, и челядьтӧ вӧлі петкӧдны оз позь. Кызь ӧтикӧд вонас вӧлі 25-й, кыдз шуасны, юбилейнӧй вӧлі. Да, нуим Кабардинкаӧ. И таво кызь квайтӧдысь нин челядьсӧ нуам. А тӧвнас, гашкӧ, он кӧсйӧй вот татшӧм лагерьясӧ кытчӧкӧ нулыны тӧвнас? Конечно, идеяыс вӧлі, медым найӧс кыдзкӧ не только же, если кӧ нуӧдны сійӧ проектсӧ Дом дружбыын, ёртасян керкаын, ми вермам охватитны только Сыктывкарса олысьясӧс, Сыктывкарса челядьӧс. А медым сплотитны именно по всей Республике Коми, сійӧ колӧ организуйтны испытание, мед вӧлі действительно лагерь. И найӧс колӧ нуны, сійӧ жӧ позьӧ, кутшӧм Лӧзым, Гренада, или кутшӧмкӧ саридз дорӧ петкӧдны, бара жӧ колӧ сьӧм. Бара жӧ колӧ сьӧм. Сійӧ, ну, видзӧдлам. Ми пока уджалам площадкаяс вылӧ. Лагернӧй площадкаяс вылӧ. Ну, тайӧ зэв ыджыд ответственность тоже, тіянлӧн тоже аслад, да. Колян во ми сэсся ветлім, 33 морт вӧлі, 30 кагуш и куим сопровождающӧй. Ме вӧлі ставныслы шуи, мися, менам 32 кага. Ну да. Потому что студентъяс асьныс кыдз кагаяс на, асьныс на оз на гӧгӧрвоӧй, кытчӧ веськалісны, мый найӧс, кыдз найӧскӧд уджавнысӧ, кыдзи стрӧитны уджсӧ. Но пырӧдчисны, вӧчисны, ме чайта, да, найӧ тоже молодцы. И таво, если кӧ уджсӧ эз кужны бы стрӧитнысӧ, таво бы найӧс дорӧ эг обратитчы. Поэтому зэв плотнӧя уджалам ми колледж культурыкӧд. Сідзкӧ, колӧ на кужны бӧрйыны йӧзсӧ, кодъяскӧд позьӧ мунны татшӧм уджсӧ вӧчны. Да, ме уджсӧ заводита уже вӧчны, ну, чукӧртны командасӧ январ тӧлысьсянь, найӧскӧд встречайтчам, найӧскӧд уже заранее план составляйтам, мед не только месянь вӧлі, вот ме кӧсъя то сійӧтӧ, сійӧтӧ, а вот предлагайтӧй, мый ті кужанныд, мый ті верманныд. Мед инициативаыс, конечно, наяссянь мунас. И заинтересованность наяссянь больше лоас. Если кӧ ме кута ассьым планка кыпӧдны, мен колӧ, мед ті тайӧс, тайӧс вӧчинныд, найӧ шуасны: вот и вӧч. А таво эмӧсь сэтшӧм челядь, кодъяс, шуам, колян ветлісны, таво тоже налы мойвиис, и найӧ вот веськалісны тайӧ лагерас? Кык кага. Кыкӧн, да? Кыкӧн. Но вӧліны кӧкъямыс желающӧй именно колян восяысь. А, мися, давайте первой чукӧртам наясӧс, кодъяс эз на ветлӧй, а если кӧ местаыс лоас, збыль вылас местаыс лоис, буквально, наверное, кор списоксӧ уже сформируйтӧм, кык места менам освободитчис, ме налы звӧнитлі, сійӧ Печораысь, кык кагуш. Печораысь, мися, но мый, готовӧсь? Да, ми некытчӧ эг веськалӧй, ми сэтшӧм радӧсь, мый ті миянлы звӧнитлінныд. Вот ме наясӧс предложиті, мися, мӧдысь ветлыны. Дерт жӧ, если кӧ босьтны в целом, приоритетсӧ ми сетам районъяслы. Сыктывкарсаяслӧн унджык возможностьыс ветлыны и лагерӧ, и кытчӧкӧ саридз дорӧ бать-мамкӧд, а именно сиктса челядьлӧн возможностьыс этшаджык. Поэтому ме наясӧс ёнджыка. Мед коми кывйыс гораліс, мед коми кывйыс кыдзкӧ развивайтчис, а сійӧ жӧ миян сикт. Ну да. Зэв ыджыд аттьӧ, Елена, мый волінныд талун миян дорӧ, кадыс миян лэбис зэв ӧдйӧ. Уна тор йылысь на кӧсйим сёрнитны, но сӧмын тіян вот тайӧ смена йылысь ӧд артмис сёрниыс. Сиа тіянлы бура ветлыны, мед бура челядь шойччисны, асьныд шойччинныд, бура уджалінныд, и унджык кутшӧмкӧ выль проектъяс олӧмӧ пӧртанныд мед ёртасян керкаад. Зэв ыджыд аттьӧ и став бурсӧ тіян. Тіянлы ыджыд аттьӧ, став бурсӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя висьтавны, мый миян студияын вӧлі Елена Иванова, ёртасян керкаын уджалысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян локтас татчӧ выль гӧсьт, да сідзкӧ лоас выль сёрни. Та вылӧ миян сэтшӧм тіянкӧд. Став бурсӧ.